विश्वास करेक है। हमिन कर मन में लोभ लालच है, सबके हटाए के सच्चाई से सेवा पूजा करेक है। और प्रत्येक बिफे अपन घर दुरा के साफ सुथरा करेक है और नहाए धोआए के सरना आवेक है। और सबके अपन अपन घर में सरना झंडा के गाड़ेक है और सांझ बिहान सबके तीन टिप्पा पानी दे के धर्मेस के तोहरे मन गोहराएक है, अपन अपन सुख शांति पावे ले। यदि सच्चाई से सेवा पूजा तोहरे सांझ बिहान अपन घर में भी चाला माय के करबा तो जरूर सुख देवी, शांति देवी। हमिन करीब 10-12 साल से, 13 साल होय गेलक, इतना दिन से सरना पूजा करत है। हमिन भी बहुत दुख तकलीफ रहत रही, हम भी इस सरना में विश्वास नहीं करत रहों, हम भी बहुत दारू हांड़ी पियत रहों। और बाद में हमर बहन भी एगो पगली होएला, तब से हम दारू हांड़ी पिए छोड़ देला। और इस सरना में विश्वास हमरे करली, तो हमरे के सुख शांति मिलता। और एखन भी हमरे सुख शांति है हमरे। और आयो को भाई बहन मन से हम कहे के हम कि हमरे सरना आविला और कुछ दुख तकलीफ होएला, तो मती ओझा मन के बुलाइला, ऐसन नखे करे। मती ओझा मन हमरे के खुद क्यों सरना में जवाब खुद नखे करुआएक। हमिन के सरना आवे तो सरना माय से ही विश्वास करेक है और जेके भी दुख तकलीफ है, सरना में आए के अपन दुख तकलीफ के बताएक है, तो जरूर चंगाई दी। तो धर्मेस 84 लाख जिया जंतु कर बाद में हमरे के मानव जन्म देहे, हमरे कर सोचेक समझेक है और अपन धर्म में विश्वास करेक है। तो हम इतने कह के सबके जय धर्म कहत है, जय धर्म। हमिन कर सौना दादा एखन कितना बढ़िया से अपन बात के मौजूद देलक, बहुत अच्छा कर बात हेके। तो वही लखे सब हमिन कर धर्म के परंपरा के बताएक है। वही लखे एखन हमिन कर मुखिया दई मौजूद है एहे जगह पिंकी, वो भी दो बात अपन समाज के बारे में दे दी। ओए। नामे मेना लगी निंगहय ना। तीन नारायण होगा। तेंगे दे। सबके हमर तरफ से जय धर्म, जय धर्म। जोहार। हमर नाम पिंकी उराँव और गाँव चहिमा है और नरौली पंचायत के मुखिया उनके पाँचों गाँव कर आभारी से बना है, ओकर लिए भी बहुत बहुत जय धर्म और धन्यवाद। आज नगजुआ गांव में सरना स्थल में आवल सबकर मेहमान मन के भी और दूर दराज से गांव कर भाई बहिन, माय बाप, सबके हमर दने से बहुत बहुत जय धर्म करेला। हाँ, तो एखन हमिन कर मुखिया दीदी हमिन कर बात देलक, उकर बाद में एखन इतवारी दीदी कुछ समाज कर बारे में बतात है। दाकुरा मिनके हमिन जय धर्म। तेंगे। तो इसन बरचका होरमा आयो बाबा, भाई बहिना, चोन हमना खद्द खर्रा होरमारिन जय धर्म। जय धर्म। तो ई चालन नाम होरमत बान दुख लेके बरचकादत, तपलिक लेके बरचकादत, बहुत मुसीबत ती बरचकादत। तो नमन नम्हय मानी विश्वास नन्ना रई चाला टोंका नू। नाम आलेरिन विश्वास मा ननोत और मानी दुख तपलिक जे चिअना बआ गही फलना ढेकना हूँ मल्ला बअना, नेकन हूँ रोध विरोध मल्ला नन्ना। ना मानी मेल प्रेम ती नाम होरमत लेके ना चाला टोंका बरना गही प्रयास ननोत। इन्ना एंग्है एड़पा पाली नू बहुत झेल रहचा। एंग्है आलस गही ना सचमुच गही ना दुख तपलिक मुसीबत हुई रहचा, तो एंग्है तो नगरी पद्दा मनी, और एंग्है इतवारी उराँव हिके, और एंग्है आलस गे सौना उराँव, और बहुत दुख तपलिक रहचा। एंग्है आलस हूँ विश्वास चाला नू मा नना लगियस, सामने रअदस, इन्ना मानी बआ लगियस कि 10 गुसन काले, 10 गो बुद्धि सिखरोय बआ लगियस, लेकिन उन्दुल लेके चाला लगियन, उन्दुल लेके प्रार्थनन, प्रवचन धरचन, और एंग्है सरिल नू लेके चाले समसारा केरा। एंग्है एड़पा पाली बहुत दुख तपलिक मुसीबत रहचा। इन्ना ओना मोख़ा गे एन्दरा हूँ मा रहचा। ओन्टा के पहिए बरचा होले एंगा सोचना पड़ारआ लगिया। एसन बेद्दा का लगिया, एंगा बेद्दा गे का लगिया, लेकिन नेह मा चिआ लगिया। लेकिन चाला गही दोवा, चाला गही शक्ति, इन्दा लेके इन्ना सचमुच होरमे चिले फायदा चिआ लगिया, विश्वास नंजकन तो। और ई अड्डा जगह ती इन्ना होरमय दुख तपलिक मुसीबत रहचा, होरमी दव मंजकम। अरा अक्कुन स्त्री पुरुख नू बाल पुत्र होरमा मेल पेरम दव लेकन रअदम। आयो बाबा होरमय दव लेकन नैहर अड्डन भी होरमय भाई बहिन दव लेकन रअदम। अरा इन्ना टोला महला पद्दा खेपरा आजी पाटी निन्ना दुख तपली मुसीबत आलय होरमय बरआ लगनय, होरमय दव मना लगनय। अरा इन्ना पगला पगली उरु पुरु जे मना लगनय, तो इन्ना पगली मना लगनय, बोड़ही मना लगनय, बहनय कि मानी होरमय तुक्कुनय हूँ, ने हूँ ख़ने तुक्कुनय, लेकिन अदिन सेवा नन्ना रई, ना मानी मारे समुझ बुझ चिआ गे चाला टोंका मानी ओन्द्रओर। अरा ओन्द्रना गे प्रयास नना नेका। अरा इन्ना सचमुच गेच्छा गेच्छा ती आयो बाबय बरचकादय, भाई बहिनय बरचकादय, चोन्हा मना ख़द्दय बरचकादय। एकअम पद्दा नू लेकिन दुख तपली मुसीबत आलय रअनय। अरा मानी चाला टोंका मानी ओन्द्रना गे प्रयास ननी। इन्ना मानी चाला टोंका तो चाले मन चंगय ची। अरा नैगस बाबस गे ले चाला अरगना गे प्रयास नन्ना चाही। इन्ना सचमुच ई पद्दा ती, इन्ना सचमुच ही ई अड्डा जगह ती इन्ना होरमय गही मालिक हिकदस। अरा होरमय गही रिस्क होदस नैगस बाबस। होरमय गही चलते कोहा बंचकादस। तिंदा लेकिन आयो बाबा होरमय बरनय, होरमय कत्थन मेना नेका। अरा नैगनी हूँ बरना चाही, नैगस हूँ बरना चाही। एकअम ही लेके दुख तपलिक आलय बरओर। आस मानी खेत्तोस जब्बो चिओस, अरा आसी दुआ चिओस तो मानी होरमय सुधार मनोर। अरा मानी होरमय अड्डा जगह ती इन्ना होरमय बरआ गे कोशिश ननके, नीख़य तो विरोध मल्ला नन्ना, नीख़य तो विरोध मल्ला नन्ना। होरमत तो लेकिन ओन्टा आयो रहचा, ओन्टा बाबस रहचस। आद सिरजास का मानवा ख़द्दत, इन्दा राजी दुनिया, इन्दा देश दुनिया इन्ना बीड़कादत। अरा इन्ना बीड़का गही याद ध्यान नंजका मर मन ख़ोंड़ना गही याद ध्यान ननके दुख तपली मुसीबतन, होरमय दव लेकन चाला टोंका नू चंगई ख़क्खरो, मानी सुधार मनो, इसन लड़ाई झगड़ा अमके मना, होरमय आयो बाबा, भाई बहिना, दव लेकन मेल पेरेम ती इन्ना चाला टोंका बरना गे प्रयास ननके। एन तो अनपढ़ आली रई, तो कछनखरआ हूँ बल्लेन, लेकिन होरमय ती लेकिन गलती सलती क्षमा ननके, अरा धर्मे चाली घादिस ननके। जय धर्म, जय धरती, जय चाला आयो, जय। तोहारे दीदी बहुत बढ़िया से हमिन कर बात के देलक। और एखन हमिन कर बात के लेके आवत है, हमिन कर इटकिरी से आहे आयो। ललमनी आयो, अपन बारे कर भी कुछ बारे में बताई, धर्म कर बारे में। बरचका आयो बाबा एंग्है, होरमारिन सोचे चिकन ती जय धर्मे। तो एम्है पद्दा इटकिरी नू एम शुरुआत नंजकम। एम ख़ने एमा गे, एमन बआ लगियर कि ईर पूजा नना कालनय, ईर ख़ोतोम बआ लगियर, लेकिन एम बआ लगका रअदम कि एमन एम एन्द्रन ख़ोतोर, एम मल इल्चोम, जब तक उज्जोम तब तक एम सेवा सत्कार नन्ते रओम बआ कि मल इल्चकम होरमय और अक्कुन गूटी भी नन्ते रअदम। ई बाबू छोटे ती काल लगियस दव ले, और एका सिखरस भी धर्म रास्तान भी एकासे दव ले, इदी गे और सुख शांति चिआ नेकन चाला आयो और धर्मेस बाबा और आगे बढ़ाबआ नेकन। तिदी नारायण सिंह, आंगे गे आयो बाबा हिकदम, ख़द्द ख़र्रा होरमारिन दव ले चाला टोंका ओन्द्रओत और सिखाबओत, होरमय चाला आयो धर्मेस बाबा गुसन बरओत कि जे भी दुख तकलीफ एम्है जिया काया नू रई, आदिन हुरमिन तेंगोत, आयो बाबा एमन जरूर तरकुटी ननो। और जे भी बरओर आर गे आयो बाबा जरूर आशीर्वाद चिओर। होरमर गे जनम करम चिचकी रई, तो दव ले होरमारिन चिचकी रई, आंगे होरमर गे लूर बुद्धि जरूर चिओ। इतनी बआ के एन कत्था बंद नना लगकी रएन। जय धर्मे होरमारिन आयो बाबारिन। हाँ, तो एंग्यो अक्कुन चिच्चा कत्था और अक्कुन चिओ सुबानी उराँव एकसे रई। इजे पर आयो। हाँ, तब इन्ना एम इटकिरी पद्दा ती बरचका रअदम, जे भी बरचका इसन, गेच्छा गेच्छा ती पद्दा खेप्पे ती आरिन, अठारह हो मैं नोर में जय धर्म। हाँ, तब एम्है पूजा पाठ नन्ना तो एम्है 15-16 साल मना काल लगकी रई। ई बाबू से 2 साल मंजकी रहचा और एम्है गने कालते कालते आगे बढ़ना सब होने से पद्दा ड्रामा चीने बहुत गेच्छा गेच्छा कादस। अन्ने लेखा होरमा त नाम समाजन नाम बचाओ। दव लेखा आयो होरमय गे सुख शांति चिओ, नेका भी मा चिओ और अन्ने मल्ला। एंग्है आलस तीन गो इके रहचस, लेकिन कहियो बेस मा ननालियस। इन्दा पतला मंजकी रहचा ने। रोज दिन लआ और पसआलियस। बहुत दुख तकलीफ रहचा। लेकिन एका उल्टे चाला टोंका केरान आ उल्टे एंग्है आलस पसनन भी अम्बियस और दुख तकलीफ एंगा गे तरकुटी मंजा, एंगा गे ने भी साथ मा चिच्चा, चाला आयो धर्मेस एंगा साथ चिच्चा और एंगा अक्कुन जिया काया अक्कुन निरंकल रई, एंग्है आलस तो मल्लस, लेकिन अक्कुन जिया काया एंगा गे चाला आयो धर्मेस बाबा अक्कय दव ले चिच्चा एन्ने सुख शांति कि एंग्है जिया काया अक्कुन रई। मत एंग्है जिया काया कभी मा रओ बहे, एंगा ने भी साथ सहारा मा चालिया। रोज दिन नोन टिप्पा लोर चिचरालियन तबेन मंडी ओनालियन। लेकिन चाला आयो ही आशीष दुआ ती एन इन्ना सुख शांति से रएन, एंग्है आलस भी मल्लस, लेकिन एंगा गे बहुत सुख शांति चाला आयो धर्मेस बाबा चिचकी रई। आदिम साथ ची एंगा गे, आंगे होरमय ई समाजन, ई कुँड़ुख़ ख़ोंड़हन बचाबअना खातिर होरमय दव लेखा मेल पेरेम